Аибашьцәа рҭоурых алагоит рхәышҭаарақәа рҟынтә. Река ақыҭан игылоуп аҩнаҭа ԥшӡа. Иара ҭәуп араҟа инхоз аруаҩ ифырхаҵаратә хҭысқәа рыла. Иура Қәычбериа Аԥсны дафырхаҵоуп, иқыҭаҿы ихьӡ ззымдыруа аӡәгьы дыҟам. Дыргәалашәоит агәаӷьреи аразреи злаз уаҩны. Аԥсуаа рыԥсадгьыл рымырхырц ирықәлаз аӷацәа ирҿагылаз дыруаӡәкуп зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәо Иура Қәычбериа. Иара дзыԥсаз еиҭаргәаладыршәарц азы, иирамш аҽны иҳаҭгәын ахь инеит ицеибашьуаз иҩызцәа. Афырхаҵа игәалашәара аҳаҭыр азы ишьҭыхын дыззықәԥоз аҳәынҭқарратә бираҟ. Аҩнаҭа иаху Иура иан, Ламара Ҳашба-Қәычбериа, илҳәалоит, иахьа сыҷкәын дыҟам, аха Аԥсны дафырхаҵаны ихьӡ ахьысзаанижьыз сгәы арӷәӷәоит ҳәа. Иҭабуп идуӡӡан, аџьабаа жәбеит иахьа, ари хьӡ дууп ажәлар рзыҳәангьы, иара изгьы, дарбанызаалакгьы ус игәы иаанамгар, дгерои, ари дфырхаҵан, ус ихәҭан ҳәа. Зегьы ирыхәҭоуп, аха иаҿагылаз уи дфырхаҵан. Имшәо агәы иман азоуп дзаҿагылаз, аха ус имариаӡам ахаҿагылара. Аӡәы убыс дҭахоит, егьи Анцәа димоуп, деиқәхоит, еиқәхаз абзиара рзыҟалааит, ԥхьаҟа ҳҿар еизҳааит. Иура Қәычбериа деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҿы, Мушьни Хәарцкьиа игәыԥ далан. Иара дхәыҷы аахыс атехникахь имаз агәыбылра иабзоураны, афронт аҿы иҵоит атанкқәа рыԥжәаразы иҷыдоу атехника ахархәашьа. Анаҩс Мрагыларатәи афронт ахь диасуеит уи атехника иманы, Рекатәи абаталион далалоит. Абраҟа иҳәатәуп, иара идыррақәа рыла мацарала ишыԥжәаз 17 инарзынаԥшуа аӷа имчқәа ирыцызҵоз атанкқәеи егьырҭ аибашьыгатә техникеи. Река ҳанааи, Река аҵеицәа, аиҳабацәа ахырӷәӷәарҭа ҟарҵахьеит, аӷа иҿагыларцы рҽырмазеины иҟоуп. Абра иаҵшьны исҳәар сҭахуп, Иуреи сареи ҳаҵкыс иеиҵбу Славик Қәычбериа абра комбатс, аӡәгьы уара укомбатха, уара ар уалгеит, арра атәы удыруеит ҳәа акәымкәаны, абри хымҩаԥгашьала абра ақыҭанхаҩцәа, иара аибашьыҩцәа далырхит абра абаталион деиҳабны. Убыс абра ҳаиқәшәаны абраҟа ҳаиҿагылан. Иура Қәычбериа иҭаирхеит 12 абронетехника, акәалӡ, ахьӡузе, ақырҭуа техника. Убра атанкқәеи, убра БМП-қәа, убра МТЛБ, убра апушкақәа, абзарбзанқәа, аснариадқәа абри излахысуаз имазгьы, иҵегьы, ахьӡузе, аџьабаа ибон, иҵегьы аԥсуаа рзыҳәан аами, риааира азыҳәан иҵегьы ирццакуан, абри дызлахысуа имазҭгьы. Зегьы бзиа дырбон, зегь пату иқәырҵон, избанзар иара ихаҭа убыс даҟан, аӡәы акы даниҳәалакьы, мап ацәкра издырӡомызт, иусқәа кажьны ауаа дырхәон. Аԥсны Афырхаҵа Иура Қәычбериа аибашьра абла дҭаԥшаанӡа инапы злакыз рацәан. Ашәҟәқәа дрыԥхьон, ашкол ибзиаӡаны далгахьан, амеханизациа азанааҭ аганахьала ихы ԥишәахьан, ақыҭаҿы нџьнырк иаҳасабала аус иухьан, Рекатәи ашкол аҿы афизика арҵаҩысгьы дыҟан. Ажәакала, аџьаус аҿы зхы иамеигӡоз уаҩын. Иура Қәычбериа аибашьратә цәаҳәаҿы хысҩык иаҳасабала дҟазан, баша ҳәа иабџьар дацхомызт, аха илахьынҵа даҽакала ихәмарит. 1993 шықәса Мрагыларахьтәи афронт ԥхынгәымзатәи ажәылараан Иура иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны идунеи иԥсахуеит. Агатан ԥыжәа сзыҳәан хадамыхәыс иоуп, ашьамхы ықәымгылакәа, ма кәакәа амаз, акы амаз, зхысуа сиҳәаз апулемиотчик. Иҭирҟьаз иара иқәшәеит. Аҵыхәтәантәи иажәақәа, аибашьра ҳзаиааилахьан, сиҳәеит, бааны имцакәа зыԥсы. Абра иқәшәо, абра иқәшәо, ахқәа. Дысзалымгаӡеит, иара дысзыхәаз ус саргьы сырхәын, дааныжьны ҳцар акәхеит. Аԥсны Афырхаҵа Иура Қәычбериа дзааӡаз иҩнаҭа иахьа иаху иан лымацара лоуп. Иаб ааигәа идунеи иԥсахит. Иахьынӡалылшо ала, Ламара Ҳашба-Қәычбериа лыҷкәын игәалашәарақәа лгәаҵаҿ иҭаҵәахны иаалгоит. Иара ифырхаҵара атәы аԥхьаҟа ирзеиҭалҳәалоит лыԥҳа илхылҵыз лмоҭацәа, урҭ рыла иахьа лгәы дууп. Лыԥҳа лыхшара руаӡәык ихьӡырҵеит Иура ҳәа, иҭахаз ианшьа аибашьҩы иаҳаҭыр азы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.